घणा बरों री बात है, जको मोंजो डाडो जको डागे माथे चढ़न ताजमहल आगे कर्यो लंगता पड़्या, जिते जो तो मुमताज जको कोटड़ बारे पड़ी न, शाहजहां मोचे माथे बैठो है, बीड़ी पिए पड़्यो। जिते डाडे ताजमहल जोइन थूतकी नोखी, कयो के थू, थू, थू मोटी, के कारीगर के कयो तो ईरे के हाथ के खबोटे एड़ो काम है। का शाहजहां हुण्यो। जिते हेलो कर्यो के राव, राव, राव। की कयो? के मोटी, के कारीगर के कयो तो ईरे के हाथ के खबोटे एड़ो काम। कोंकर? कोंकर की, के एड़ो बळे ठायो, थोरे ए ताजमहल री बेली तो बीजा है। तो के बेली के बात हाव हाची है। तो के हमें कयो न कारीगर रा हाथ हूँ बा बाढ़ीन के 50 किला होनो लई। तो के होनो हूँ देई रो। ओ डाडे कारीगर रा हाथ बाढ़ीन 50 किला होनो ले डागे माथे घातेन रात रे जको बूरे छोड़ियो। केना बात करी कोनी, बा कोटे दिनूगो झारो करे पड़्या न। कोटे डाडी बैठा है। पेलको कोळियो लियो। बैगन। टूपो आयो। टूपो आयो न बोली जो आई कोनी। होनो, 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 यो करे। दम दीनो। होने रो पतो पड़्यो कोनी केनो। क्या जुल्म है। हणा जको मना मोटी, 20 बर हुआ दीकरो हपनो लादे पड़्यो होने रो, पण दीकरो हपनो पूरो नी हुए। कदे जाग भी पड़े, कदे पेहाब आवे, कदे कोई बार टोकड़ियो बळूजे, दीकरो हपनो पूरो हुए ही नी। हणो पहली रात दीकरो हपनो मना पूरो लादो देखो। होनो बावड़ा 50 किला पड़्यो है, पण औंधी जगा है। अरे बाबा! होने माथे चार जीरो ठायोड़ा है। जीरो जको चार लाडा ताजा परणीजन जाता ता। आपस में बे डागा जको बा भिड़्या, चारों ई लाडा खतम हुआ। भोमिया बण्या बैठा हुआ होने माथे। हमें मना बा ना जको चार छोरों री जरूरत है जको। काठे हिये रा हुए, लोंठा छोरा हुए। मस्त प्लान है। जको स्कीम मैं करियो। खाओ माँ कसम। कयो हूँ थोने पोहाकों पेराए, लुगाई रा गाभा थोने पेराइन, हूँ महाराज बणेन, हूँ मंत्र बोलीन थोने फेरा खड़ाइन। होनो थे बा ना जको खोए कराए पो 50 किला न। 4 बजे हुआ जको भोमियों री मेदा खतम होसी। 4 बजे थे लारे पायन बीजोड़े दिन बा थोने व्हाट्सएप माथे जको लोकेशन भेजी पे थोरे पोटले हूँ जलाई पे होने रे। ठगी हूँ करों कन बा थोने ध्यान है देखो। होनो पड़ियो 50 किला, मड़ के लोंठा छोरा हुए कोई, मोड़ा नी हुए, लोंठा हुए।